เมื่อสู่เฮือนสู่จวนนั้นจะลือ สู่ต้านสู่เตียนย่อมจักจวนกั๋นไปลักเข้าของแห่งต้านผู้อื่นสันนี้ทุกวันว่าอั้น กูว่ากับกา กาสู่นี้ สูว่ามีบ่มี อันจา พญาถามว่าอั้น เมื่อนั้นโจรตังหลายก็ไหว้พญาว่า ข้าแด่มหาราชเจ้า กรรมอันนี้ก็มีเป๋นดังมหาราชเจ้าว่าอั้นทุกอันแต๊แล เหตุว่าตูตังหลา ย เป๋นคนทุกข์ร้ายเข็ญใจ๋นัก จึงจวนกั๋นไปเป๋นโจรลักเอาเข้าของแห่งต้าน เปื้ออั้นแล เมื่อนั้นพญาจึงกล่าวว่า สูบ่ได้กระตำบุญหื้อตานมาแต่ก่อน ก็จึงเกิดมาเป๋นคนทุกข์ร้ายเข็ญใจ๋ เปื้ออั้นแล สูตังหลายซ้ำได้กระตำกรรมเป๋นโจรลักแถมสันนี้ ก็ยิ่งซ้ำทุกข์ใจ๋เข็ญใจ๋ในโลกไปหน้ายิ่งกว่านี้เล่าจะแล ในกาละบัดนี้โต้ษแห่งสูก็เป๋นอาญา ก็ควรผูกมัดตัดตี๋นสิ้นมือ หื้อควักแตกปักตา ตาสูเสียจุคนจะแล สูจักกระตำเป๋นโจรดังลือ รู้ว่าสูจะฟังกำสอนกูอันจา เมื่อนั้นโจรตังหลายจึงไหว้พญาว่า เตวะ ข้าแด่มหาราชเจ้า ตั้งแต่นี้ไปเมื่อหน้า ตูข้าตังหลายก็บ่กระตำกรรมอันเป๋นโจร มหาราชเจ้าจงไว้จีวิตแก่ผู้ข้าตังหลาย อย่าได้กระตำร้ายแก่ผู้ข้าตังหลาย ก็จักตั้งอยู่ในกำสอนแห่งมหารา ชเจ้าจุคนจะแล ว่าอั้น ตี้นั้นพญาจึงหื้อศีลห้าแก่เขาด้วยกำว่า สูอย่าฆ่าสัตว์ อย่าลักเข้าของแห่งต้านผู้อื่น อย่าเล่นจู้กับโดยเมียต้าน อย่าร้ายอย่าพาง อย่ากิ๋นน้ำเหล้า อย่าเมา กั๋น ว่าสูเว้นจากกรรมห้าประก๋านอันนี้ก็เป๋นศีลห้า สูต้านตังหลายจุคนแล พญาสั่งสอนโจรหมู่นั้นแล้ว ก็เอาโจรผู้นั้นไปต่อหาเอาโจรผู้อื่นมา คัดเขียนถามดูแล้ว ก็สั่งสอนเขามีศีลห้าจุคนแล้ว ก็ลวดป่อยเขา เสียแล เมื่อไปต๋ามสุขสำราญแห่งเขาวันนั้น แต่นั้นไปเมื่อหน้าเมืองปาราณสีตังมวล ก็ปราศจากเสี้ยนหนาม คือว่าโจรหาพยาธิบ่ได้ เป๋นอันสุขเสมไป สิ้นกาละอันนานนัก ก็มีเมื่อนั้นแล พราหมณ์เฒ่าแก่ผู้ฉิบหายว่าจะเข้าของดูแลอันตวยลักขณะดื้อแก่แม่นนัก เป๋นดังหันแก่ต๋านั้น พญาก็หื้อลาภสักกา ระอันมากนักวันนั้น คือหากได้มหาอานันทเถรบัดนี้ พญาปาราณสีตนมีปัญญาใส่ใจ๋ว่าหาโต้ษบ่ได้ จะเดินไปเมื่อกลางคืนป๊นเวลากาละ อันโจรตังหลายหากบุบตี๋แก่ แก่เอาผ้านุ่งผ้าสไบแล้ว จะแลกเอาไปแลกให้เฮาไปสู่เฮือนโจรวันนั้น บ่ใจ้โยญาณสามานย์ปานใดปานนึ่ง อหัง เอวะ ก็คือตนกูพระตถาคตะบัดนี้แล เหตุดังอั้นพระพุทธเจ้าหันโต้ษอันมีมากนักแห่งคนผงจะเดินไปในเมื่อคืนป๊นเวลากาละนี้แล หากจึงเตสนาในสิงคาลกสูตรนี้ว่า ลูกคห บดี เปื้อหื้อบริษัทผงได้สดับรับฟังจ๋ำไว้กำสอน อย่าหื้อข้ามล่วงกองธรรม และจ๋ำเริญยศสัมปัตติบ่ขาดตลอดเถิงตี้สุดแห่งสงสาร คืออมตะ มหานิพพาน โดยประก๋านดังกล่าวนี้แล แม่นอันใดก็ดี ผู้ใดก็ดี ได้ฟังกำขับกำยิ่งอันเป๋นโต้ษถ้วน คำรบสอง ไปฟังกำต้านดีดสีตี๋เป่า อันเป๋นโต้ษถ้วนสาม ไปฟังต้านอ่านต๋ำนานโบราณเป๋นต้นว่าอุสสาปะโลด อันเป๋นโต้ษถ้วนสี่ ไป สู่ตี้จุมนุมหมู่คน ฝูงดูตบมือเล่นนั้นก็เป๋นโต้ษอันถ้วนห้า แม่นไปสู่ตี้จุมนุมฝูงคนดูถูกดูทะเล ข้าอ่อนต่างกองเล่นนั้นก็เป๋นโต้ษอันถ้วนหก และถัดนั้นไปเมือหน้า พระพุทธเจ้า จักสำแดงโต้ษหกประก๋าน แห่งคนฝูงมักใค่ไปสู่ตี้จุมนุมเล่นมโหสถ พระพุทธเจ้าก็จึงเตสนาแก่ลูกกหบดี ผู้จื้อว่าสิงคาลกะ ว่าดังอั้น เหตุว่าเจตนาอันไปสู่ต้านเล่นมโหสถนั้นประกอบโดยโลภะจิตตุปะบาท เป๋นเหตุหื้อประมาทหลงลืมบุญ อันจักหื้อเป๋นพโยชนะจ๋ำเริญไปในจั้วนี้จั้วหน้า นักปราชญ์ผู้มีปัญญาอันรู้ล้ำ เปิงหันยังโต้ษอันเล่นมโหสถมีสภาวะดังนี้ ก็บ่ควรเปื้อสนุกยินดี ในอันเล่นมโหสถสักอัน เต้าควรยินดีในธรรมอันต๋น ได้สดับฮับฟัง จักนำเอาต๋นออกจากทุกข์ในวัฏสงสาร หื้อได้ปานลอดเถิงสุขในอมตะมหานิพพาน สิ่งเดียว กล่าวโต้ษอันไปสู่ตี้ต้านเล่นมโหสถหกประก๋าน ก็แล้วเต้านี้ก่อนแล ประก๋านนึ่ง เจตนาอันเล่นอันสิ่งมี มีต้นว่ามากลกมากสังกา ประกอบด้วยกุศลจิตตุปะบาท เป๋นเหตุประมาทหื้อคลาดเสียยังพโยชนะจั้วนี้แลจั้วหน้า ปุคคละผู้มีปัญญา เปิงหันยังโต้ษอันเล่นเป๋นสันนี้ ก็เป๋นบ่กลัว ก็ควรสนุกยินดี เต้าควรยินดีในธรรม ปฏิบัติต๋ามพระพุทธเจ้าเตสนาไว้ หื้อเป๋นโอวาทอันอาจจักหื้อเถิงสุขทุกจาติ ตลอดตราบเต้าเถิงอมตะมหานิพพาน ก็โดยประ ก๋านดังนี้แล กล่าวโต้ษเล่นเป๋นต้นว่ามากลกมากสังกา อันสมาทละว่าได้หกประก๋าน ก็แล้วเต้านี้ก่อนแล สาโขกังหาปินตบุตตาปามิตานุโก โดกาลาลูกกังหาบริโต้ษหกประก๋าน ก็มีในคนอันกระตำใจ๋ใจ๋ ยังอันเสพกับโดยมิตรผู้ร้าย อันคือว่าคนผู้เล่นมากลกมากสังกา คือว่าคนอันโลภะตัณหาในผู้หญิง โลภในข้าวน้ำโภชนะอาหาร โลภเอา โลภในข้าวต้มข้าวหนม และโลภใน ลูกไม้หัวมัน คือว่าคนฝูงมักกิ๋นเหล้าและยา และคนฝูงใดเร่งร้ายกับละลายพรางกันต๋ามเล่นเหมือนดังมีแต๊นั้นก็ดี และคนฝูงใดพรางต่อหน้า และคนผู้ใดอันกระตำสาโหด เป๋นต้นว่าคุบจิงเอาบ้านเอาเรือน สิ่งของไร่นาอันนึ่ง และคนฝูงใดร้ายดังกล่าวมานี้ ย่อมเป๋นมิตรแก่คนฝูงมักเสพซ้ำกับปฏิสหายฝูงหลาย บ่ยินดี กับโดยสัพปุริสะตังหลาย จักมาใค่มาสั่งสอนหื้ออยู่ตี้เกร็งไกรว่าอั้น ก็ยังบ่ฟัง ก็ยังไปสู่มิตรฝูงร้าย เป๋นดั่งสุกอันหาคน หาบน้ำจำระหื้อหมดดีแล้ว ประดับโดยดอกไม้ คันธะของหอม เอาขึ้นไปในเฮือตี้นอนก็ดี เต้าใดก็ดี มันก็เตียนย่อมลงไปสู่ขุมอาจมอันบ่ดีนั้นเล่า เหตุดั่งอั้นคนผู้เสพมิตรกับโดยผู้ร้ายนั้นก็เตียนย่อมเถิงเซิ่งอันฉิบหายใน จั้วนี้ เป๋นต้นว่า ต้านได้ผูกมัดรัดแปรตัดสินถิ่มหื้อเสียแล้ว และป้อยฉิบหายไปในโลกหน้า เป๋นต้นว่าจะยมพิบาลปองก๋านตามหลายในนรกทุกข์ทนันใจ และดูรา ลูกกหบดี โต้ษหกประก๋านฝูงนี้มีใน อันก๋านตามหลายกับโดยมิตรฝูงหมู่หลายนั้นแล ตี้นี้พระปุทธเจ้าจักสำแดงยังโต้ษอันเสพปาปมิตรกับฝูงหลายอันบ่ดีนั้นเล่า ก็เตสนา แก่ลูกกหบดีผู้มีจื้อว่าสิงคาลกะ ว่าอั้นดั่งนี้ ดูราลูกกหบดี โต้ษหกประก๋านฝูงนี้มีในก๋านตามเสพปาปมิตรฝูงหลายอันสัปปุริสะฝูงดีแล มีศี ลบ่ควรไปเสพฝูงใดจา เย มิจฉาทิฏฐิกา คนตังหลายฝูงอันประกอบโดยมิจฉาทิฏฐิ ย่อมมีปกติอันถือผิดนั้นแล ต้านว่าบ่ดีมันย่อมว่าดี และต้านว่าดี มันย่อมว่าบ่ดีสักอย่าง เป๋นอันประมาทในบุญ บ่ฮู้จักแก้วตังสามประก๋าน เต้าหันพระอาทิตย์อันใค่ได้ต่อหน้า บ่ฮู้ว่าจักเป๋นโต้ษแก่ตน คือว่าคนญิงจายมีสภาวะเป๋นดั่งนี้ จื้อว่าปาปมิตรผู้หลายจ๋ำพวกนึ่ง และสัปปุริสะฝูงดีมีศีล แม่นว่าบ่ก๋านตามบาปสังสักอันก็ดี ป้อยเขาไป เสพหื้อสมสู่อยู่กิ๋นกับโดยปาปมิตรดั่งอั้น คนฝูงอื่นเตียนย่อมมานาสังกา โดยกำว่าต้านอันนี้มีศีลและมีธรรมผู้นึ่งดีหลี ป้อยมาคบปาปมิตรผู้หลายมี สภาวะสันนี้ดั่งอั้น ก็เรียกว่าเป๋นคนกระตำบาปนา ประกอบโดยมิจฉาทิฏฐิ มีสภาวะเป๋นสันนี้ บ่อย่าจะแล โต้ษอันผิดก็จักมีผิดในตน เป๋นคนไปเสพคบปาป มิตรฝูงถือมิจฉาทิฏฐิดังนี้ กิริยาอันกล่าวไปเสพไปคบปาปมิตรตังหลาย มีสภาวะดังนี้ ก็เป๋นโต้ษและ โย ยักขา ทุตโต ประก๋านนึ่งเล่า คนฝูงใดประมาทอันได้กระตำฆราวาสเหย้าเรือน เต้าอยู่เล่นหมากรุก หมากสังกา หมากบ้า หมากข่าง และเล่นจนไก่ เล่ นเสี่ยงก๋านพนัน พนันกั๋นจ๊อยขับวันค่ำ ก็บ่ฮู้ก๋านตามกิจปิมจากดันหาบันเดือนตนสักอัน ก็บ่ได้ก๋านตามไร่นาก๊าขาย เต้าอยู่ขวงขวายเล่นไปใจ้ๆ บ่ขาดสายเมื่อปายหน้า แต่บ่แป๊ต้านนั้นก็ป้อยหาสังเสียบ่ได้เล่า มันย่อมไปลักเอาเข้าของแห่งต้านไปเสีย เมื่อไปเสียเมื่อเจ้าของฮู้ว่ามันลักเอาเข้าของดังอั้น เขาก็จักผูกมัดถิ่มหื้อ เสีย ปาดหูปาดดังเสีย และควักต๋ามันเสียเล่า คนผู้มีศีลมีธรรมไปเสพปาปมิตรผู้มีสภาวะดังนี้ก็เป๋นโต้ษอันถ้วนสอง และประก๋านนึ่งเล่า เย อิตถีโสณฑา บุคคลผู้ใดได้สันลงโดยผู้ญิง โดยราคะตัณหากามคุณป๊นประมาณ แม่นเมียต้านมันก็บ่ไว้ ญิงผู้ใดก็มักมามักคลาใค่กับมัน แม่นว่าเข้าของเต้าใดก็จักรักษาไว้ก็บ่ได้ ก็เต้าใด ก็เต้าอยู่ไปเสียใจ้ๆ ก็เพราะเหตุต้านปรับไหม เหตุมันไปมักเมียต้านนั้นแหละ บ่เต้าแต่นั้นเล่า มันก็เต้ามักกิ๋นโภชนะอาหารอันประณีตอันดีล้ำ มักกิ๋นข้าวต้มข้าวหนมมีรสหลายประก๋านต ่างๆ บ่อาจจักขาดสักวันสักคืน มีเข้าของเต้าใดก็บ่ได้ เต้าเอาไปขายซื้อกิ๋นใจ้ๆ บ่ลอ เหตุบ่ได้ดังกิ๋น เข้าของก็ลวดเสี้ยงไป ก็ยังเป๋นดังเก่า อันนึ่ง และมันก็บ่เอาเมียผู้ดี ผู้มีใจ๋เป๋นดังผู้เฒ่าผู้แก่ มันเต้าเอาเมียอันหนุ่มผู้บ่ฮู้ก๋านตำฆราวาสเหย้าเฮือนสังสักอัน แม่นมันหากปรารถนามั่งมีเป๋นดีเต้าใด ดังอั้นเข้าของสัมปติอันนั้นก็บ่เกิดมีได้ กันว่าตุ๊กข์ใดเข็ญใจ๋ ก็จักได้กระทำบาป เป๋นต้นว่าฆ่าสัตว์ลักของต้านมาเลี้ยงจีวิตเล่า ดีหลีบาปมิตรผู้บ่ดี มีส ภาวะดังนี้เป๋นสันนี้ ดังอั้นแล คนผู้มีศีลมีธรรมก็บ่ควรจักไป เสพสมคบกำ อยู่กิ๋นกำมากับกั๋นแลสักอัน แลขีญาอากาศอันไปเสพบาปมิตรผู้บ่ดี มีสภาวะดังนี้อันเป๋นต้น จ๋ำปวกนึ่งอันครบถ้วนสาม เย สุรา โก โสดา ประก๋านนึ่งเล่า คนตังหลายฝูงใดมักกิ๋นเหล้ายาเมามัวเมาป๊นประมาณ ย่อมสะหาวปากอวดอ้าง มักดูแควนต้านผู้อื่น บ่ควรด่ามันก็ด่า บ่ควรตี๋มันก็ตี๋ บ่ควรไล่ฆ่ามันก็ไล่ฆ่า สันนั้น มันส่วงน้ำเมามันก็อยู่จะควาย เป๋นดังบ่ฮู้ปากสักอัน เมื่อปายลูนมันได้ยิน มันใค่กิ๋นแถมเหล้า มันก็จ๋ำลูกเมียมันไปซื้อเหล้ายามากิ๋นกั๋น ลูกเมียมันบ่ไปต๋ามใจ๋ มันก็ด่า ก็ตี๋ จ๋ำไปเล่า มันก็อยู่กิ๋นเหล้ายาเป๋นสันนี้ไปทุกวันบ่ขาดสาย ดังอั้นแม่นมีเข้าของอันใดก็เอาไปซื้อเหล้ามาและยามากิ๋นบ่ขาด แม่นบ่มีก็ไปกู้ยืมเอาเข้าขอ งแห่งต้านมาขายซื้อเหล้ากิ๋นไปสันวันสันนี้บ่ขาด กันว่าเข้าของ เมื่อนั้นก็เป๋นตุ๊กข์ใดเข็ญใจ๋ หาสังจักบังเกิดเข้าของบ่ได้สักอัน มันก็ลวดไปเป๋นโจ๋รคบลักหากิ๋น เอาของเปิ้นมากิ๋น และต้านตะยับเอาปะใด ก็ผูกมัดบุบตี๋ตัดตี๋นสินมือเสีย ใส่สินไหมไปใจ๋ๆ ก็ยิ่งซ้ำตุ๊กข์ใดเข็ญใจ๋ไปมากกว่าเก่าเล่า ดีหลีบาปมิตรผู้มีสภาวะเป๋นสันนี้ ดังอั้นคนผู้มีศีลมีธรรมก็บ่ควรไป คบสมคบกำด้วยเขาสักคาบแต๊ ดีหลีขีญาประก๋านอันไปเสพบาปมิตรกับผู้หลายอันบ่ดีมีสภาวะดังนี้ก็เป๋นโต้ษอันถ้วนสี่แล เย เน วัตถี วัจจานานิกา ประก๋า นนึ่งเล่า คนตังหลายฝูงใด อันใจ๊สัปปุริสาเจียรจ๋ากำสัจจะวาทีบ่ได้นั้น ก่อนเจียรย่อมกำกระกำบ่มี ก็ว่ามีเหมือนดังอันดังนี้นั้นแล มักไล่พรางเอาเข้าของแห่งต้านต่อหน้า ย่อมกล่าวกำอันหยาบจ๊ากาแข็ ง มักแลงซนส่อหื้อต้านพิการ ย่อมพระสงฆ์หากำอุตสาหะปราโมทย์ อันบ่เป๋นพโยจนะ เป๋นคุณแก่ตนสักอัน ย่อมกระทำกำอันผิดโดยปากและโดยตน ก็บ่เผินละอายสังสักอัน และเสพปาปมิ ตรผู้มีสภาวะดังนี้ก็เป๋นโต้ษอันถ้วนห้า และผู้มีปัญญาก็บ่ควรไปเสพไปคบกับโดยปาปมิตรผู้มีสภาวะดังนี้ เย สาหสิกา ประก๋าน นึ่งคนตังหลายฝูงใดกระทำกำอันกาแข็ง สหสิกา เป๋นต้นว่าในคุ้มบ้านเรือนตะจ้องบ่องฝาเรือนกระต้าน และคุบเอาเข้าหกคุบเอาหนตาง ซุ่มจิงเอาเข้าของต้านมาเลี้ยงจีวิตบ่ขาด ย่อมประมาทใน บุญ บ่ฮู้จักอันเป๋นคุณแก่ตนเมื่อหน้าสันนั้นสักอัน แม้นว่าญาติปี้น้องมันสั่งสอน มันก็บ่ฟังถ้อยกำสักอัน เลี้ยมันก็ย่อมกระทำต๋ามใจ๋มัน ยินบ่เอื่อบ่ฮู้อินดูขุณหาสัตว์ตังหลาย ย่อมฆ่างัวฆ่าควายใจ๋ๆ บ่ขาดสายสักอัน และอันนึ่งก็บ่ฮู้ไปอ่อนน้อมแก่ป้อแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ขวัญตน และมันเต้ากระทำเปิงใจ๋ตั๋ว บ่หื้อเปิงใจ๋ต้านผู้อื่นสักคนดีเล ได้เสพปาปมิตรผู้มีสภาวะ ดังนี้ก็เป๋นโต้ษอันถ้วนหกแล คนผู้มีผญาบ่ควรไปเสพสักอัน ดูราลูกคหบดี โต้ษหกประก๋านก็มีใน อันกระทำใจ๋ใจ๋กั๋นว่าเสพปาปมิตร ฝูงร้ายบ่ดีมีสันนี้ อันนี้พิจารณา ต๋ามบาลี เต้านี้ไว้ก่อนแล ผิจักได้ต๋ามอรรถกถาอาจ๋ารย์เจ้าหากล้ำเปิงฮู้ดังนี้ ล้ำปาปมิตรตังหลายหกประก๋าน ขีญาอันเสพปาปมิตรฝูงหมู่ถือมิจฉาทิฏฐิ นั้น มีโต้ษแควนนักกว่าอันเสพปาปมิตรสี่จ๋ำพวกนั้นดีหลี บ่ควรดีเสพสักเตื้อ เหตุดังลือว่าแควนนักนั้นจา แต๊แลส่วนว่าปาปมิตรผู้ถือมิจฉา ทิฏฐิ มันบ่ฮู้จักคุณแก้วตังสามประก๋านสักอัน แม้นว่ามันฮู้ มันก็บ่เจื้อ บ่เลื่อมใสยินดี ย่อมถือผิด มันย่อมจวนต้านไปกระทำกรรมอันนัก เป๋นต้นว่าม้างสัตว์ รูปพระเจ้า และเจ ดีย์ ตัดไม้สะหลีมหาโพธิ์ และฆ่าจีตีพราหมณ์ และฆ่าป้อแม่ ฆ่าอรหันตา อันเป๋นอนันตริยกรรม อันนักยิ่งกว่าอันได้กระทำบาปตังมวลดีหลี เหตุดังอั้นเสพปาปมิตรผู้ถือมิจฉาทิฏฐินั้น เอาเต วทัตผู้ถือมิจฉาทิฏฐิ อันเป๋นปาปมิตรนั้น ปันมาเป๋นอาจ๋ารย์แก่ตน ได้ปลงจีวิตป้อแห่งตนเสีย พญาฟังคำเตวทัตผู้เป๋นปาปมิตร ได้ใจ๊พวกธนูตังหลายว่า จะปลงจีวิตพระพุทธเจ้า ปล่อยจ๊างนาฬาคิรีไป เพื่อว่าจักหื้อฆ่าพระพุทธเจ้าวันนั้นดีหลี เหตุดังอั้น เสพกับโดยปาปมิตรผู้ถือมิจฉาทิฏฐินั้น เป๋นโต้ษแควนนักดังนี้ ขีญาอันเสพปาป มิตรห้าจ๋ำพวกนั้น อันเป๋นโต้ษแควนเบากว่าอนันตริยกรรม เหตุว่าปาปมิตรห้าจ๋ำพวกนั้นแลบางพ่อง เขาก็ยังมีใจ๋ยินดีในคุณแก้วตึงสามประก๋าน เต้าว่าเขามีใจ๋ บ่ตั้งอยู่ในบำเพ็งกุศลบุญสักข้า เต้าประมาทมัวเล่น ยังสิ่งมีต้นว่าหมากรุกหมากสกา เหตุดังอั้นขีญาอันเสพกับโดยปาปมิตรฝูงอันได้กระทำอันโหมเล่นสิ่งเดียวแล มีต้นว่าหมากรุกหมากสกา โต้ษก็มีแควนบ่นักแล เหตุว่าเต้าจักจวนกั๋นไปเล่นเป๋นดังเขา นั้นยังโต้ษยังแควนเบา เปื้ออั้นแลขีญาอันไปเสพปาปมิตรฝูงทะลวงโดยผู้ญิงนั้น โต้ษก็ยังแควนเบากว่านั้นเล่า เหตุเขาเต้าจักจวนกั๋นเล่นจู๊สู่หมากกับโดยผู้ญิงเปล่าตนบ่มี ผิว่าไปเล่นเมียต้าน โต้ษก็นักแลเป๋นดังปาปมิตรผู้ร้าย ถือมิจฉาทิฏฐิ นั้นดีหลี ขีญาอันเสพปาปมิตรฝูงเป๋นคนทะลวงเหล้า ก็แควนเบา เหตุว่าเขาเต้าจักจวนกั๋นไปกิ๋นเหล้ายาเป๋นดังเขากิ๋นนั้นแล โต้ษก็แควนเบา เปื้ออั้นแลขีญาอันเสพกับโดยปาป มิตรมักหลากหลาย มักพาเอาเข้าของแห่งต้าน ขีญาอันเสพกับโดยปาปมิตรฝูงกระทำกรรมอันหยาบจ๊าสาหด มีต้นว่าคุกคามดำ ลักเอาเข้าของแห่งต้าน ก็มีโต้ษนักนักแต๊แล แม้นว่านักก็อั้นก็ดี ก็บ่นักอย่างนึ่ง บ่นักปานดังโต้ษอันไปเสพกับโดยถือมิจฉาทิฏฐินั้นเล่า สัปปุริสะผู้มีศีลมีธรรม ไปฟังกำปาปมิตรผู้ประกอบด้วยมิจฉาทิฏฐิ ถือเอาปาปมิตรเป๋นอาจ๋ารย์ จักได้กระทำอนันตริยกรรมอันนักนั้นเล่า เฮาเปิงฮู้ดังจักละดังนี้แล สามาสาธกกรรมพระพุทธเจ้า ในตี้นี้คือเป๋นวิตถาร อันกว้างขวางต๋ามนัยยะพระพุทธเจ้าเตสนาในจาตุตกะจาตกะดังนี้ ส่วนพระเจ้าจาตุรกะว่าบัณฑิตะต๋นมีใจ๋ อันหาญอาจจักสละจีวิตเป๋นตาน เปื้อจักแลกเอา พญาคือว่าสัพพัญญูตญาณวันนั้น โลกนันโทคือต๋นกู้ ปัตตันทากัตตะต๋นเป๋นตี้จั้งตี้เปิ้งแก่โลกตังสาม คือต๋นอันสำแดงโต้ษอันเสพปาปมิตรหกประก๋านดังนี้ เป๋นดังพระพุทธเจ้า หันยังโต้ษอันเสพปาปมิตรผู้ถือมิจฉาทิฏฐิว่าบ่มี ว่ามีโต้ษแควนนักแล พระพุทธเจ้าจึงตั้งโอวาทไว้ จึงเตสนาในสิงคละกสูตรว่าลูกคหบดี เปื้อจักหื้อบ ริษัทตังหลายฝูงสดับฮับฟังแล้ว หื้อเว้นจากปาปมิตรฝูงร้าย และได้เสพกัลยาณมิตรตังหลายฝูงดีมีศีลมีธรรม มีต้นว่าเจ้าสมณพราหมณ์จริยะมีต๋น มีศีลสังวรสั่งสอนใจ๊ใจ๋ เปื้อจักหื้อได้เถิงสุขในเมืองคนและเมืองฟ้า เถิงฝั่งก้ำหน้าคือนิพพาน เหตุดังอั้นปุคคละญิงจายตังหลาย เกิดมาเป๋นคนแล้ว มี ศรัทธาได้สดับฮับฟังยังสิงคละสูตรนี้ ดุจจะดั่งได้สดับฮับฟังส่องหน้าพระพุทธเจ้าดีดี ก็ควรเปื้อว่าจักเอากันดำรงจ๋ำไว้สั่งสอนจิตใจ๋ต๋น อย่าได้ไปเสพปาปมิตรผู้ใบ้ อย่าได้ประมาทในกุศลบุญกรร ม จุ่งจวนกั๋นกระทำบุญกรรมอันเป๋นกุศล ปราศจากโต้ษ อันเป๋นประโยชนะแก่ต๋นเมื่อหน้า คือกระทำบุญมีต้นว่า หื้อตาน รักษาศีล ฟังธรรม เมตตาภาวนาต๋ามก๋ำลังต๋น ใจ๊ใจ๋เปื้อจักหื้อได้ สัมปัตติในเมืองฟ้า และรักษาศีลห้า หื้ออันนี้หื้อมั่นในสันตะลาต๋นตั๋ว เป๋นนิจจการ อย่าขาดแม่นว่าจักผาดถนา สุขสัมปัตติอันใดก็ดี ก็หากจะสมฤทธิ์ดีบัวละมวล บ่กังขา ตลาดเถิงอ มตะมหานิพพาน บ่อย่าจะแล กิริยากล่าวยังโต้ษหกประก๋าน อันเป๋นเสพปาปมิตร ก็เลี้ยวเต้านี้ก่อนแล ปุจจะอัตตานิวาสยานุกานุ อนุโกเกติโดกาลา ลูกคหบดี อันว่าโต้ษหกประก๋านมีอันใดกระทำใจ๊ใจ๋ คือก็ยังอันมักขานบ่กระทำ โดยอันหลีกเว้นเปียรเสียดังนี้ อันใน กาละบัดนี้ยังหนาวกว่าแจ้งแล เถิงยามร้อน คือว่าผู้ขานบ่กระทำก๋าน โดยอันหัน อันหลีกก๋านว่าดังนี้ บัดนี้ก็ยังร้อนกระหายนักแจ้งแล เมื่อเจ้า คือผู้ขานบ่กระทำก๋าน โดยอันหลีกก๋านดังนี้แล บัดนี้ยังเจ้านักแจ้งแล เมื่ออยากเข้า ส่วนคนผู้ขานกระทำก๋าน โดยอันหลีกเปี ยรเสียดังนี้ บัดนี้กูก็เป๋นอันอยากเข้านักแล แจ้งบ่ได้ไปกระทำได้เตื้อแล กันกิ๋นข้าวอิ่มแล้ว คือผู้ขานบ่กระทำก๋าน โดยอันหลีกก๋านว่าดังนี้ ยังอยู่หน้อยนึ่ง กระทำเปียรอยู่นั้น ลวดบ่ได้ กระทำสันนั้น ดีหลีดังอั้นแล ข้าวของมันก็บ่เกิดมี เปื้ออันขี้ขานนั้นแล ก็ลวดเกิดมี และบ่มีข้าวของอันเกิดขึ้นมานะ เมื่อนั้นแล กันว่าเถิงเซิ่งอันเบิกบาน เสี้ยงไปเสีย แล้ว อธิบายว่าดังนี้ คนผู้ฝูงได้หมั่นลุกเจ๊ามา กล่าวเซิ่งคนผู้ขานว่าดังนี้ ดูราสหายเจ้าจงจักมา เฮาจักไปกระทำกิจก๋านเต๊อะ ว่าอั้นแล้ว คนผู้ขานมานั้นกล่าวดังนี้แล ใน กาละบัดนี้ยังมีหนาวนักแล ปานโดกจักแตกดีหลี สูเจ้าจงไปกระทำก่อนข้าเต๊อะ ข้าหากจักไปตวยหา เมื่อไปลูนแล คนผู้ขานกล่าวว่าดังนี้แล แต่ก่อนเต้านั่งหิงไฟอยู่อย่างเดียว ส่วนคนผู้หมั่นนั้นเขา ก็ไปกระทำก๋านสมฤทธิ์ดี ได้ข้าวของมากนักดีหลี ปานคนผู้ขานนั้นกิจก๋านแห่งต๋นมันก็ลวดห่างเสียแล ส่วนคนผู้ขานนั้นเมื่อร้อนมันก็กล่าวว่าดังนี้ ในกาละบัดนี้ยังร้อนกว่าแจ้งแล สูเจ้าจงไปกระทำก๋านก่อนข้าเต๊อะ ข้าเยียะไปเมื่อลูนหลังแล จาว่าอั้นก็นอนหลับอยู่หั้นแล ส่วนคนผู้หมั่นนั้นก็ไปกระทำกิจก๋านบัวละมวลแล้ว ก็ได้ข้าวของสัมปัตติมากนัก ผู้คร้านย่อมสำแดงกำคร้านเป๋นสันนี้ดีหลี ดูรา ดูรา ดูกาลา ลูกาบดี โต้ษหกประก๋านนี้ก็มีในฝูงคนมักคร้านนั้นแล อิตะมะโวจะ ภะคะวา อิตัง วัตวา จะ สุเอตัตตะโว พระพุทธเจ้าเตสนาแล้วยังกองอันถอย จากสัมปัตติอายุนิโบนิดาโบ ตามอาศรัยใจ๋แห่งเวไนยสัตว์บางจ๋ำปวก พระปุทธเจ้า ต๋นมีต๋ำเนาเล่า ต๋นอันงามเตสนาดังนี้แล้ว ก็เตสนาผู้เป๋นคาถาต๋ามสัญญาอาศรัยแห่งเวไนยสัตว์บางจ๋ำปวกมาดังนี้ โหติ ปะนามานาสา โหติ สัมมิสัมพันโย โย จันทาวาเตสุ จันเตสุ สะหะโย โหติ สา โส สาขา ดังนี้ ดูราปุลุกาบดี สหายผู้หลายบางพ่อง เป๋นสหายในตี้กิ๋นเหล้ายา คือว่าตี้โฮงอันกิ๋นเหล้านั้นแล ส่วนว่าสหายผู้นั้นจื้อว่าปานสขา คือเต้าเป๋นสหายเหล้า นั้นแล สหายผู้ใดเต้ากล่าวว่า สา สา สัมมิ เต้าเป๋นสหายต่อบัดเดี๋ยวนั้น ครั้นหนีไปตี้ลับดังเสมอเป๋นดังข้าเสิก เตียนย่อมมาแสวงหาโต้ษนั้นแล สหายผู้นั้นจื้อว่าสัมมิโย คือว่าเต้ากล่าวดีแต่กำปากดีหลี สหายผู้เป๋นสันนี้บ่ใจ้สหายแล โดยแต๊หากเป๋นข้าเสิกได้ ในเมื่อกิจก๋านอันยากเกิด คนผู้ใดมาจ้วยกั๋นต๋ามเยื่องนั้นแล้วดังอั้น จื้อว่าสหายผู้ดีแต๊แล ปุงกะละญิงจายในโลกนี้ คร้านกระทำก๋าน เต้านอนหลับอยู่ต๋ามสำราญ และตื่นสายนัก บ่รีบกระทำนาก๊าขาย เมื่อวัยยะยังหนุ่มบ่ได้ออมยับเข้าของสมบัติไว้ เถิงเมื่อเฒ่าแก่ ชรา ลวดหาเข้าของบ่ได้ เป๋นคนตุ๊กข์ไร้เข็ญใจ๋ อันต้านผู้อื่นเป๋นดี มีสุขสวัสดี ส่วนต๋นป้อยเลี้ยงจีวิตโดยอันเป๋นตุ๊กข์ยากลำบากเล่า เมื่อดังอั้นความเดือดร้อนใจ๋ก็เกิดมี โดยกำว่ากูนี้เมื่อยังหนุ่มก็มีก๋ำลัง ดังลือ บ่ได้ออมยับเข้าของไว้ ปอเลี้ยงจีวิตกูสักอัน เมื่อเฒ่าเมื่อแก่หาก๋ำลังบ่ได้นี้จา ความกิ๋นแหนงใจ๋อันเกิดมีแก่คนผู้คร้านเมื่อเฒ่าเมื่อแก่หมื่นจะแล เหตุดังอั้นปุงกะละผู้มีปัญญาอันผา ถนาใค่สุขสำราญเมื่อเฒ่าและเมื่อแก่ดังอั้น ก็บ่เปิงว่าจักคร้านสักอัน หื้อหมั่นกระทำกิจก๋าน เป๋นต้นว่ากระทำนาก๊าขาย เมื่อยังหนุ่มหอมยับเข้าของไว้ดังอั้น ก็จึงจักมีสุขสำราญเมื่อเฒ่าแก่ชราต่อเต้า อายุแห่งต๋นดีหลี ประก๋านนึ่ง เมื่อยังหนุ่มยังขาดเปื้อ เฮียนเอาศาสตราศิลป์สิปปคุณก็ได้ ป้อยคร้านบ่เฮียนเอาศาสตราศิลป์สิปปคุณอันใดสักอัน ก๋านว่าบ่ฮู้ศาสตราศิลป์สิปปคุณ เป๋นต้นว่าคุณจ๊างคุณม้า บ่ฮู้ศาสตราศิลป์อันเป๋นจ้างตี๋เงินตี๋คำ บ่ฮู้น้ำเกี้ยวแหวน บ่ฮู้น้ำจ้างเคิง ก๊าขาย บ่ฮู้กระทำไฮ่นา คุณตังหลาย ผู้นี้เปื้ออั้นแล ตุติยัง สิงคาลสุตตัง นิฏฐิตัง กิริยาเตสนายังสิงคาลสูตรผูกถ้วนสอง ก็บังคมสมเร็จเสด็จ